Goden Avend. Nu mutt ik ju noch en Döntken vertellen, wat höört to dat Vertellsel, dat leste van Illa Andreae Pes. Et gaff in Wolbeke en nieen Pastor. Un de wull nu de Familigen kennenlehren un dor mook he Huusbesöke. Un dor kamm he ok bi de Lüü, de neige bi den Schienenstrank van de WLE, de Westfäälsche Landesiesenbahn, wunneden. Un he wünnerde sik, dat et hier in de Familien so wanne vele Blagen gaff. Eenmal fief, mal sess, sölvst sieven Blagen in ene Familie. Eenmal fröög he dann so ganz draselig, woan dat denn woll liggen kunn, dat et in de Gegend so vele Kinner gaff. Moder Graute Schulte Wochtrup sagg bloots: Dat liggt alls an Anton. Hm, dacht de Pastor, dor geihst men leiwer nich neiger drup in. Ehr Mann hett doch Bernd. In de neigste Familie, neigste Huus, gaff et acht Blagen, un dor wull de Pastor nu doch weten, woran dat dann woll liggen kunn. Dann fröög he wier so ganz vörsichtig: Frau Dominix, woan liggt dat denn, dat ji so'n Kinnersegen hebbt hier in 't Huus? Och, dat liggt alls an Anton. Ja, nu seggt Se doch bloots. Frau Graute Schulte Wochtrup hett mi dat ok al so seggt. Wer is denn Anton? Ja, dat will ik hier woll verklören, Herr Pastor. Wenn morgens um 5 Uhr de Pengel Anton hier vörbikümmt un sien Tutefleitken ritt us ut den Slaap, dann is et to fröh, üm optostahn, un to laat, üm wier intoslapen. Hollt ju munter, hollt ju fucht, goot gahn, bis düsse Dag.